राजामति पानबति छु नाम जिं सते। राजामति पानबति छु नाम जिं सते। नुगः दुने किपा छंगु ल्वःमंके जिं गथे। झलझली वइगु न्ह्याबलें छंगु जक ख्वापा। राजामति पानबति छु नाम जिं सते। गुजेश्वरी बिजेश्वरी द्यःयाके न फ्वने। छंगु लागि नुगलय् मतिना स्वां ह्वय्का च्वने। ज्वजलपा, जि राम महर्जन, जि नेवाः आइडल फाइनल कासामि खः। जितः यक्व यक्व भोट बियाः फाइनल राउन्डय् थ्यंकादीपिं सकल हनेबहःपिं दाजुकिजापिं, तताकेहेँपिं व जि स्याःन्याःपिं पासापिन्त यक्व यक्व सुभाय् नाप हनाबना देछानाच्वना। हलिमय् दक्वसिबय् न्हापां जूगु नेवाः आइडल ज्याझ्वःया ग्वसाः खलःयात नं यक्व यक्व हे सुभाय् बियाच्वना। वय्कःपिन्सं नेवाः भाय्, नेवाः म्येयात चाहिँ च्वय् च्वय् ब्वय् दय्क लँपु क्यनादीगुलिं वय्कःपिन्त यक्व यक्व मनंनिसें हनाबना देछानाच्वना। आः जि टप फाइनल, नेवाः आइडल फाइनल कासाय् थ्यंगु ला सकस्यां स्यूगु हे खत। अय्जुयाः आः थ्व नेवाः आइडल टप 1 नेवाः आइडलयागु सिरपाः त्याकेगु लागि नं जितः यक्व हे भोटयागु आवश्यकता जूगु जुयाः झी छिकपिन्सं प्रभु पे एप मार्फतं भोटिङ क्लिकय् दुहां वनाः राम महर्जनयात यक्व यक्व भोट नं बियादी फइ। व भोट बियादिल धाःसा जि फाइनल राउन्ड नं जिं त्याकेगु ताः लाइ। अय्जुयाः थ्व जिगु म्ये गथे ताल छिकपिन्त, थ्व जिगु म्ये न्यनाः जिगु सः यल धाःसा जितः यक्व यक्व भोट यानादिसँ। सुभाय् बियाच्वना।